Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kai hari ini handak maulah tutorial. Tutorial bemasak lagi. Ini requestan dari bubuhan Riau semalam, jar kai ulahkan tutorial bemasak ciri khas kai. Nah, ini. Jadi kai handak maulah tutorial bemasak. Nah, kaitu. Bemasak sakit barang tapi rasa nang nyaman. Nah, kaitu nah. Kita siapkan bumbu-bumbunya, apa ngarannya, napa nang dimasak, Kai? Ade nang dimasak. Kita apa ngarannya hari ini masak sayur kacang, sayur kacang apa ngarannya, kacang panjang. Sayur kacang panjang lawan iwaknya iwak sanggiringan. Nah, iwak sanggiringan tahu kah deh buhanmu? Sanggiringan. Sanggi ringan kaitu nah. Lain ngitu, lain sa ringan, lain sanggi. Sanggi, esa sanggi nggi, sanggi kaitu nah. Jangan salah muntung lah. Kena dikira nang ngitu. Nah, ngini sanggiringan, ngini iwaknya. Nah, ngini. Nah, ngini iwak anu apa ngarannya, iwak laut. Nah, kaya ini nah. Iwak lautnya iwak sungai, iwak laut ngini, iwak sungai ngini. Lawan iwak layang. Nih, layang nih. Iwaknya ini, ini. Nah, ini. Ini apa ngarannya ini, kada tahu di sanggiringan apa lah, iwak anu itu apa? Iwak baung, tapi iwak kanaknya ini gitu nah. Gitu dah. Sebujurnya ada nang anu, nang nyaman lagi. Bila handak pang, bila kai ngini pang, kanakan iwak baung kitu nah. Mun bubuhan pian wani itu nah. Iwak burudu, birudu tu baik jua itu. Tapi mun kai kada baik nang itu. Iwak birudu itu. Banyak ai itu di luar tu bila handak. Karena bila musim panghujan banyaknya kung kung kung, nah itu. Ambil anaknya ngintu, anak kuduk ngintu. Nah, ngintu. Nyaman pang ujar buhannya, ujar buhannya. Mencakai kada nyaman pang, tahu. Tahu mun buhannya. Kita mulai bemasak. Ngini lah pamulaan. Pertama-tama apakah yang kita lakukan? Nah, kaitu nah. Pamulaan kita siapkan, siapakan kacangnya. Nah, tagugur pulang. Nah, tagugur. Kacang ini, kacang lawan timpi. Kena kita bercampur kacang lawan timpi ini. Nah, timpi yang ini murni. Timpi. Itu. Tapi jangan nang bahasa Jawa lah. Mun bahasa Jawa itu tempe gitu nah. Itu jangan. Ini timpi. Ini timpi, timpi. Diingati, jangan nang itu. Nang ini hintalu. Hintalu ni sagannya apa, Kai? Kena ada rahasianya daripada hintalu ngini. Lalu apa? Anunya kita bawang habang. Bawang habang lawan ngini, lumbuk. Nah, lumbuk ini lumbuk nang ini. Sagannya apa lumbuknya? Kena ada. Kena ada. Lawan lumbuk rawit. Nah, ini lumbuk rawitnya. Nah, tuh. Nah. Deh, kita langsung mulai tutorialnya. Nah, deh lo kok. Kita langsung mulai aja tutorialnya. Kayak apakah caranya bemasak? Oke, siap? Siap bubuhan mula? Siap, resimen satu pelopor. Oke, mantap. Pertama-tama kita hiris kacangnya, kita hiris-hiris dulu. Satu ke dua kali barang. Mun sabuting aja kena pas bihiring jalan. Dua. Latu-latu jin dua, berarti kita dua. Gitu nah. Nah, pemirsa, pamulaan kita tetak dulu ini. Kacang panjang. Nah, ini kita tetak-tetak, halus-halus aja, halus, eh, panjang-panjang kita. Kena alih. Nah, tetak ini. Nah, ini buang nih ujungnya nih. Kayak ini aja. Nah. Nah, sini. Nih. Ini ngalih. Kita cari wadahnya dulu, pemirsa ai. Wadahnya. Nah, ini. Buat di wadah. Nah, kayak ini, pemirsa ai. Nah, ini. Buat di wadah ini. Nah, ini kita buat sini. Nah, gitu. Buat, andak sini, ya lo, pemirsa ai. Biar kita hiris-hiris. Nah, jadi nyaman. Kita mun sudah dibuat di wadah ini nyaman. Nah, gitu, pemirsa ai. Sembarang aja, Kai, bolehkah bila nah handak panjang gitu, sepanjang boleh, sepanjangan boleh, sepanjangan. Jadi kok sudah tatak lagi, nyaman lagi. Itu. Kan. Ini. Nah. Sepanjangan kayak ini, kawa. Kalau saya betatak. Jadi kini bila anu basanga ini, ini melingkar-lingkarnya. Nah, kayak itu nah. Kayak apa ngarannya, sawa ja ngitu, situ talingkar. Nah, itu. Oke, ini kita dua gini aja. Untuk bahan yang kedua, kita gunakan gini, timpi. Timpi, kada pakai K, timpik. Ya, kada sebelah, kada boleh gitu. Timpik. Ini timpi aja, timpi, diingati. Ini. Kita, yang kedua bahannya gini, kita tatak dua. Nah, kita, nah, kita. Kandel, kandel boleh kah, Kai? Kandel boleh. Kandel baik lagi. Semakin kandel, semakin nyaman. Kayak itu nah, semakin kandel, semakin nyaman. Bila nang tatipis kada nyaman, tapi nang kandel ini nang iyanya. Nah, kayak itu nah. Itu. Bila anu, Pak Kai ai, kandel, tapinya kandel, Kai ai, tapi karing, buati liur. Nah, kayak itu. Lah, ingati, kandel, karing, buati liur. Kan, kayak itu pang, kira-kira, kira-kira. Nah, itu. Kita masak nih. Sagan bumbu-bumbu, pemirsa ai, bawang habang. Bawang habang, lawan bawang putih. Lawan lombok ini, lalu kita kupas. Nah, kayak ini, pemirsa ai. Nih, kita kupas dulu. Nah, Kai, kawa kah anu, digunakan bawang bombay? Kawa, kawa. Sakahandak bubuhanmu. Handak bawang bombay kah dibuati kah? Handak kada bebawang kah? Serah buhanmu ai. Ini Kai maulah nang bebawang. Handak bebawang kah kada? Kai, kayapa bilanya kami manyayur tutorial kacang, sayur kacang, tapi kada bekacang? Kada papa. Kada masalah. Serah buhanmu aja lagi. Itu. Kan. Handak apa kah buhanmu? Pokoknya Kai maulahkan ini pang. Kai bawang habang ini. Jangan katuju anu, katuju betakun-takun nang kadede. Ini bawang habang ni deh. Katuju buhanmu betakun nang kadede. Nah, gitu. Oh, no, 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 no. Bawang habangnya. Berapa, Kai? Berapa bawang habangnya? Berapa igi ini? Barang wai. Mun ini tujuh bisa, tujuh. Lima bisa, lima, tujuh. Apa ngarannya? Sakilo bisa jua. Barang wai lagi. Tujuh ngini kawa aja, baik aja. Lima baik aja. Nah, nang kada baik itu, nang kada baik tu bini saikongannya, nang itu kurang baik. Tambahi lagi. Dua, tiga, empat. Nah, kaitu nah. Itu ini baik lagi tu. Itu. Bawang aja nah bakawan ya. Bawang habang, bawang putih. Banyak. Kan? Gitu nah. Ya lah. Nah, pemirsa, bumbu-bumbu semuanya siap sini. Nah, ini siap semuanya. Hanyar kita, apa ngarannya, kita besuh. Kita cuci yang bersih supaya bersih sekali. Kayak itu nah. Sampai bersih sekali, kayak itu nah. Jika ada dua kali, sekali aja. Bersih sekali, jangan dua kali. Diingat ya itu. Nah. Nah, pemirsa, bila anu, ini kita cuci kayak ini lah, cuci. Bila handak bersih, pemirsa, pakai rinso ini. Nah, ini. Bila handak bersih, tapi Kai kada usah tapi bersih. Kayak ini aja mayu ai, Kai. Bila buhan pian handak bersih, buat rinso, pawangi, buat di sini. Sakira masakannya kena wangi dan bersih, kayak itu nah. Jadi sayurnya tuh pian makan bersih lawan wangi-wanginya, kayak itu nah. Jadi buat rinso segala anu, bila kada, nah, ini sabun ini bisa juga. Tuh, sabun basuh piring tadi bisa juga. Nah, ini kita udah, kita nang kaini nah, kita buang banyunya, ya lah. Nah, bersih dah ini. Nah, ini bersih sudah, cuci-cuci lah, cuci bersih. Hanyar kita buat sih lah. Pamirsa, apa ngarannya ini? Bumbu semuanya sudah ready. Nah, siap, ready. Nah, ready, iwaknya ready, ya lo. Kita iwaknya dulu kita anu, kita sanga. Nah, minyaknya di sini aja, pemirsa, kada usah tapi banyak. Minyak ini larang. Gitu. Nah, Kai. Ini. Kai, kami kada ada minyak lamak, Kai. Kawa pakai ngintu. Manyanga kada usah minyak lamak, kita di apa ngarannya, dijarang kada papa jua, kawa aja. Ini iwak ini nyaman lagi. Dibakar kah? Apa, mun kada tahu dibakar, dibanam. Kada mangarti dibakar, dibanam, bahasa Inggrisnya itu dibanam. Itu tuop bisa jua, tuop tu. Nah, tuop itu bahasa Arab. Tuopnya kayak itu. Makanya bila urang bahari, anunya iwaknya dituop. Nah, itu bahasa Arab. Aslinya bahasa Arab itu. Nah, itu. Nah, sudah, ini sudah bumbunya ready, pemirsa, iwaknya. Nah, kini minyak ini bila pipian minyaknya sakira katahuan panasnya kaya apa, Kai? Gini. Nah, dicucul ngini nah jari ngini. Nah, eh. Panas sudah. Mun belum tarasa berarti belum panas. Cobai ha saurang. Oke, kada usah, Kai, Kai tahu aja, oh, panas. Kai mun Kai kayak ini. Mun bubuhan pian kurang yakin. Ini. Nang kaya film Barry Prima bahari itu nah. Udah kasembung tuh. Nah, gitu. Iwak ini. Iwak apa tadi, pemirsa? Ikan kontol. Nah, bujur. Nah, salah lagi rasa. Nah, kita. Nah, iwaknya. Kita buat. Nah. Ini selesai. Semuanyaan, Kai, semuanyaan situ iwak. Nah, oh. Pamirsa, iwak tadi sudah sanga, ready sudah iwaknya, sudah. Ini kita mulai tutorial bamasaknya. Rahasia dapur kami adalah ini. Ini. Nah, ini rahasia dapur kami. Apakah ini? Ini disebut acan. Atau mun anu bahasa Amerikanya terasi. Atau bisa juga apa ngarannya undang nang buruk gitu nah simpan ya, ini jadinya ini terasi. Mun urang Sunda ja acan, ja acan ke mana-mana gitu ya. Sudah makan enggeus acan ini deh. Berarti masam ya lo, kok tahu. Ini nyalakan kompornya deh. Bismillahirrahmanirrahim, salawatan, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kita bamasak dapat pahala. Dapat pahala kita bamasak, tapi ada pahalanya. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kayak itu nah. Nah, kita yang ingat berdoa kita supaya makanannya nyaman. Kayak itu nah, ini pemirsa. Anu bawang habang itu karing sedikit. Hanyar di anu mun sudah karing, karing, karing hanyar. Karing buat liur pulang. Nah, buat lombok, tarus apa, bawang putih. Haru pulang, haru, pemirsa ai. Kada masalah ngitu. Imbah itu apa pulang, Kai? Imbah itu hanyar gini. Nah, nih kita buat ini tempe katanya. Nah, buat sini. Tempenya dulu. Tempenya dulu lah, jangan kacang badahulu. Tempenya dulu. Nah, kacangnya kaina aja, dudi. Nah. Ini ngalih ini. Kenapa tadi basuhnya tadi bacampur wadahnya ini? Nah, bubuhan pian tapi pintar sedikit. Jadi wadahnya balain, jadi kada ngalih. Jadi tempenya kawa nah, emang ini ngalih. Nah, pintar tadi mambasuh ini. Apa basuh ini? Pintar sedikit, pisah ini. Ngalih ini. Nah, tempe dulu. Pas bacampur kayak ini. Apa kurang gawian juga. Tempe babasuh-basuh. Bisa babasuh gini nyaman tempe tuh. Nah, pemirsa ai. Ini kacang. Buat semuanyaan. Semuanyaan buat sini. Nah. Nah, buat sini. Pemirsa ai. Ini. Itu. Kena bila bubuhan pian handak ma anu diulahkan tutorialnya pulang, tutorialnya apa? Kayak ada mandai. Bila bubuhan pian tu nang kulaan Banjar Malaysia. Nah, bila handak diulahkan tutorial maulah mandai, esok Kai ulahkan. Mandai kah, nyapa kah, maulah sayur, nyapa kah. Bisa Kai. Harat Kai bamasak. Nah. Nah, kaini aja dah. Nah. Nang ini kita, ini dudinya. Ini, bila sudah handak diangkat, kecap ini nah ini rahasia. Takananya buhannya bamasak nih kecap nih badahulu. Jangan. Kecap nih dudi. Bila sudah kita masak ini ya, hanyar kecapnya dibuat di akhir. Ini kecapnya ini. Kecap cap wak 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 wak. Nah, ini. Ini di Banjar banyak. Kecap cap wak wak. Nah. Pemirsa, sesuai requestan bubuhannya Kai mamasak. Nah, sini kameranya main, lihati. Kayak apa, pemirsa ai. Nah, nah, tuh. Uh. Uh. Nah. Nah, pemirsa, ini sudah mulai anu masak deh. Harumnya sudah sunut-sunut ya. Hanyar kita putar ke kiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillah. Nah. Kecapnya jangan tapi banyak. Mun kawa saini habisakan. Sakali masak, sakali masak saini. Nah, itu hanyar sip. Nah, itu. Nah, tuh ya warnanya langsung berubah, pemirsa ai. Ingatlah. Nah, harum kecapnya keluar, tersebar terpesona. Nah, gitu. Ini kita buat di piring kita. Hai, hintalunya tadi di apa i? Hah? Dikamanakan hintalunya tadi? Nyapa aja? Hintalu. Hintalu kah? Nih, eh. Itu hintalu ada. Tadi bahan hintalu. Kadada. Aku kada mau hintalu kadada. Itu ada hintalu tuh situ. Tadi pang jar handak dibuat hintalu. Kadada, siapa nang mau hintalu? Jaku ngini bahannya ngini aja, kadada manyambat hintalu kadada. Jaku itu hintalu kaitu aja. Ngini aja bahannya. Nah, ngini pemirsa ai. Nah, kameramen ngini jua nih. Nah. Kai kada nyaman ngini. Nah, pemirsa ai. Kada meyakinkan. Nah, ngini pemirsa ai. Lihat di. Nah, nah. Mantap lo. Kita langsung ke situ. Ayo. Nah, pemirsa sudah ready ngini kita lauk kita hari ini. Nah, ini dimasak kai tadi. Ini sayur kacang lawan timpi, lawan iwaknya ini. Nah, ini iwak tadi. Nah, iwak. Lawan ini pemirsa ini sambal. Sambal kita dikirim oleh Ibu Ratna. Nah, tarima kasih Ibu Ratna sambalnya ngini. Sambal tampuyak ngarannya ngini. Nah, bubuhan pian bila handak request, minta sambal tampuyak, hubungi sidin Ibu Ratna ngini. Nah. Tampuyak apanya tuh, Kai? Hah? Tampuyak apa? Ini bang deh. Urang rajin tampuyak binjai, Kai, nyaman. Iya lah. Tahu ngini binjai kah nyapa kah. Pokoknya tu sambal tampuyak kaitu aja dah. Nah, kaitu pang pemirsa. Kita cobai apakah masakan kita hari ini hot atau kada hot kaitu nah. Ayo kita buat nasinya dulu sini. Buat nasinya. Sini jangan banyak-banyak nasinya ngini. Nah, ngini. Ngalih mengikuti lampu nih nah. Kameramennya kada anu, kurang harat kameranya nih kada nang asa ini. Ini kameranya kada pintar ini modelnya. Situ aja ba anu. Berentak udah ini. Ini kameramen kada nang ini kameramen. Nah. Sedikit ini tuh, Kai, makan. Hah. Bila handak nang hilang kucing baduduk. Saya kita yang tahu. Nah. Nah, kita cobai lah pemirsa ai. Nah, cobai kita sayur kita cobai ngini. Kai, ada tadi. Pak. Kulak. Hah? Kulak. Kulak? Bagian penggemar Kai. Kulaknya, Pak? Kulak. Hah? Kulak pisang. Kulak pisang? Ii. Nah, mana? Mana barangnya? Kulak pisangnya apa, Bang? Nah, kulak pisangnya, Kai. Iya, leh. Siapa beri ini? Ngitu si Rayana. Hah? Rayana. Rayana? Urang mana inya? Urang Jangkung, penggemar Kai. Oh, iya, Rayana tuh kah? Nih, nyaman ini kulak ini, tahu ya ka tujuan Kai. Si catering Padu Uma, Kai. Oh, aku tujuan Kai tahu ya leh kulak nih. Nah, paling nyaman ini kalau kulak nih. Bismillah. Supaya muka Kai manis juga. Iya, manis bang dah. Nyaman nih. Manyus ini kulaknya nih. Manis gak, Kai? Manis. Nah, makasih lah nang sudah mengirimi kulak sini. Acil siapa ngarannya? Rayana. Acil Rayana, makasih banyak lah. Bisi catering tuh. Nah, makasih banyak. Mudahan berkah kita beritaan hilo kok. Nah. Sagan bubuhan pian bila handak mengirimi Kai bisa jua. Ini kan tadi kirimi itu Ibu Ratna. Ini Acil Tampuyak. Eh, Acil Tampuyak. Siapa aja? Acil. Rayana. Acil Rayana ini. Ini bukan Catering Padu Uma. Ini bukan Malaysia nih, Rayana ngarannya. Rayana itu kada India, bukan India. Manyap. Nah, apa ya? Manyap. Mantap ya. Ini kita langsung kita apa, langsung kita anu, kita apa? Eksekusi. Eksekusi, kita rasakan dulu bagaimanakah rasanya sayur kita hari ini. Coba buka kamera, nyaman tahu. Bismillah, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Kenapa mau, Kai, pian tahu usum gitu, Kai? Hah? Masam nggak, Kai? Nyaman. Ini teksturnya pas. Garam pas, bawang habang, pokoknya semuanya teksturnya pas. Jadi kita hantam aja lagi, bantas kita, pemirsa. Oke, pemirsa, mungkin saya itu aja kita tutorial kali ini, masakan sayur kacang. Bila bubuhan pian handak nang diulahkan tutorial nang lain, silahkan komen di bawah. Dikomen, di-share, dibagikan. Jangan kada di-share, kada dibagikan. Bila karing buati liur. Itu aja informasinya sementara ini, kata-katanya itu aja. Kata-katanya hari ini, bila karing buati liur. Itu aja. Oke, kita sambil lumbuknya ini, tampuyaknya ini, nah, binjai. Salam binjai, tampuyaknya. Anu. Belimbing, Kai. Nah, belimbing kah? Ini belimbing. Oke, siap. Kita coba iwaknya tadi. Iwaknya ini bumbunya sederhana aja, cukup garam lawan micin. Ya, kita cucul aja. Ini buat sini, buat sini. Nah, kita rasakan. Oke. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Bismillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Benar, sok cik ai. Maknyus.